Llegamos a Madrid, el aeropuerto Barajas, buscando el Uber. ¿Qué me dices? Gran Vía. Måtto hami Chamoru yan i Dominikånu gi siudå, anai manmatå'chong todu i rai siha Españot ni gumobietna yan tumulaika i dos na tano'-måmi ni på'go Islas Marianas, i primet na kolonia na Españot gi Oseania, yan Repúblika Dominikåna, i primet na kolonia na Españot gi kontinenten Amérika. Da, ¿cómo se llama? Sí, nostalgia. La Gran Vía. In bisita iya Madrid solo para 2 dias, bula para u ma cho'gue yan para u ma li'e' ya ti nahong tiempo. In tutuhon yan i dos na gimen-måmi copa de vino. Estamos en taberna española y nos dan tapas cuando se piden dos copas de vino. Siguru yu' na ti nahong tiempo para bai in fa'nu'i hao todu guini na dångkolo na siudå ni puru ha' bunitu na guma' yan monumento ni ambos istoriku yan modetno. Månnge' na nengkanno', kafe, yan bino Españot gi kada rinkon. Meggai demasiao para bai in kuentusi hao put iya Madrid. Andamos con el cafecito. La fuente de Cibeles, con las banderas españolas, al lado de Banco de España. Este famosu na monumento gi entalo' mafa'na'an Fuente de Cibeles. Ya ayu na guma' gi santatte mafa'na'an Palacio de Cibeles. Fuck, Cibeles no se ve. Mamomokkat ham på'go asta i Parque del Retiro, anai manmåtto ambos taotao este ni mamafa'na'an madrileños yan turistas siha. Guini lokkue' manali'e' todos. Parque del Retiro en dominicano. Dominicano cibaeño. På'go gaige ham gi halom Patken Retiro. Sa' guini i hagoi. Wow. Yan i monumento. Nangga ya bai sangåni hao na higånte este na parke. Maolek na lugåt para deskansañaihon, pat umehetsisio, para kumonne' i famagu'on na u fanmalågu guihi yan fanhugåndo, para ma udai gi boten dikike' gi halom i hagoi. Siempre månnge' siniente-mu sa' guini ma gosa ni naturalesa. Esta i ora para bai in matå'chong gi pås yan gumimen i numiru 2 na vino tinto, sin i buruka i siudå. Estague' i gimen-måmi vino tinto Españot. Ya yanggen trabiha ti un chagi i asulen dikike'. Gulas. Gambas. Oh my God. Dale. Anguila. Hatdin guini, hatdin guennao. Hekkua' kuåntos na hatdin guaha guini na parke. Lao asentådisimu todu yan perfekto kalan na gaige hao gi langet. Siempre gof ya-mu todu menos i manengheng. Mampos manengheng. Otro na bandan Parque del Retiro. Un fafaisen hao kao irlandés dandan-ña, lachi, Españot lokkue' na klåsen dandan-ña, kontodu i instrumento ni mafa'na'an gaita. Este i tradisionåt na musikan sanlagon España gi rehion siha Galicia, Asturias, yan Cantabria. Kao un ripåra na bunitu yan gåsgas ha' i Metro Madrid? Ya humålom ham na dos kuchinu. Llegamos a Plaza Mayor. Durånte todu i estoria, ma usa i Plaza Mayor para diferentes siha na guinaha. Guaha metkao, selebrasion, pat gupot siha pupbliku, para i che'cho' relihiosu, yan lugåt para manali'e' i taotao. På'go guaha restaurante yan tienda siha. Lao gof impottånte i Plaza Mayor para i taotågues Siudåt Madrid. Ya i sigiente na lugåt, i gima' i rai siha, gaige ham gi Palacio Real. Åhe', ti este na guma', lao este na guma'. Atende fan. Anai mañåga todos i rai siha Españot desde åntes guåntes asta på'go. Chueca, todo maricón. In bira ham ya in chule' i metro, ya pumåra ham gi Estasion Chueca. Guini i famosu na lugåt para i komunidåt homosexual, pat gay, pat LGBTQ asta i letra Z. Komu siña esta un ripåra, gay ham na dos, lao para hami ti en presisu i kategoria. Oh my. Ahora llegamos a la Biblioteca Nacional de España. Vamos a ver si podemos encontrar documentos de las colonias nuestras. Taimanu mås pine'lo-mu na u posision-ña gi sanhalom? Puru ha' ginefsagan adotno gi kada lugåt, petfekto yan asentådu posision-ña. Ti en tingo' na dibåtde humålom, hinasson-måmi na nisisita un apåsi. Lao dalai ombres i biblioteka pat sagan lepblo para i Chamoru, guini parehu ha' yan i Gima' Å'paka' gi Washington DC. Malago' ham na bai en fanespiha antigu na lepblo siha put i dos tano'-måmi, Islas Marianas yan República Dominicana, ya guaha otro na bånda guini, lao ma sangåni ham na ti siña humålom guihi. Pues maolek ha' sa' maseha in aprobecha i tiempo. Nihi ta hånao para otro na lugåt. La bandera de España en Plaza de Colón. Ahora vamos de camino para... Gaige yu' guini gi halom museon España, ya guaha i acho' latte giya Guam, Marianas. Måtto ham para bai en li'e' diferentes na kosas, lao annai hu sodda' este kalan nina'mahålang yu' ni Marianas, ya sumåga ha' yu' guini unos kuåntos minutos. Dångkolo na museo este, ya 3 euros bali-ña i boleton humålom. Plaza de Castilla y por el frente mío tengo esto. Impresionante. Bunitu este siha na guma'. I dos na torres KIO mafa'na'an este siha na guma'. Ya despues di malak ham unos kuåntos na lugåt, hu tungo' ha' na guaha mås na lugåt na malago' hao na para un li'e', lao kalan hu sangåni hao na ti nahong tiempo ya nisisita bai en deskånsa, sa' ti åpmam i ora para bai en hånao para i segundo na siudåt mås dångkolo gi España. Annai guaha otro na lengguahen-ñiha ni mafa'na'an Katalan. Adibina para månu ham. Ahora llegamos a la estación de tren de Atocha para Barcelona, en Ouigo. Y entrando. Prohibido fumar a bordo ni el uso de cigarrillos electrónicos. Para todos aquellos viajeros con mascota, os recomendamos. Gaige ham ma udai i tren bala, ginen iya Madrid i kapitåt España, ya siempre 2 oras yan 55 minutos para bai en fåtto guihi gi Barcelona. Unu gi i mås chaddek na tren este gi hilo' i tano', por eso mafa'na'an tren bala. Siña u långak mañugon 217 miyas por ora. Lao ma sangåni ham na in sinigon ni 186 miyas por ora. Tabia super chaddek, ombres påpakpak talangan-måmi unos kuåntos na biåhi. In apåsi i boleton-måmi 96 euros pat 48 euros kada unu. I presio depende i ora ni malago' humånao, ya ma tulaika todu i tiempo parehu ha' yan i boleton båtkon aire. Nihi ta hånao para Cataluña.